кечбина шен болх ма бу, Делан хьикмат ма ду чекхдала дезаш. ТӀаккха Ӏазраил малик дахийча, оцу латто хьоькхуш и мохь болуш, оцу латтах ворхӀе чкъор деара бах Адам-пайхамар кхуллучу хенахь. АллахӀа Дала элира бах: «ХӀай Ӏазраил, хӀай малакул-мовт, оцу латто мохь хьоькхуш хьаэцна хьан ма деара хьайн латта?» «Везан Дела, — элира бах цо, — со кхоьллина, со кхиош кхобуш волу хӀай сан Дела, оцу латто хьоькхуш болу мохь, ахь шега и хьада аьлла долуш долу дина омралла чӀогӀа дацара хьуна шена, хӀай везан Дела». АллахӀа Дала элира бах: «ХӀай са оьцу малик, ша мел кхоьллина долуш долу адаман са эца хьо тӀехӀоттий хьуна ша», — аьлла. Эцца мохь белира бах са оьцу малике. Эцца мохь белира бах: «ХӀай везан Дела, ма дезар дац ша царна. Ахь пайхамарш кхуллур ма бу, ахь авлияаш кхуллур ма бу, ахь дика нах кхуллур ма бу, ма дезар дац ша царна». АллахӀа Дала элира бах: «ХӀай са оьцу малик, хьо дицдеш бахьанаш Ӏитталуьйтур ду хьуна ша царна». Тахана вай ма ца олу: «Са оьцу малик деана цо дӀаэцна» ма ца олу, аварийна вели, могуш воцуш хила вели, вижинчу чагара хьал ца гӀаьтти, догахь хӀара кхетта вели, и хила вели, цхьаммо а ца олу: «Са оьцу малик деана цо дӀавигира, цо са эцна цуьнан Дала амра а дина». Са оьцу малик делало бах. АллахӀа Дала цхьана стеган са эца аьлла ша дахийча, оцу дийнахь, шен са оьцучу дийнахь, оцу шен са оьцучу сохьтехь, цуьнан и дуьнен чуьра и Ӏожалла, цуьнан тӀе а кхаьчча, и хан кхачийчий бен, оцу са оьцу маликана хууш дац, и стаг лийр волуш вуй. Оцу сохьтехь тӀе а кхаьчча, и стаг воьлуш гича цецдолу бах, ма тамашийна болх бу-кх, ша са эца деаний ца хууш воьлуш ву-кх иза. Са долучу хенахь стагана диъ малик тӀехӀуттуш ду бах. Цхьа малик тӀе ма хӀутту аьлла: «ХӀай Делалай, дуьненан йиъ маьӀӀехь го ма баьккхира ша». Хьовсалаш, вайн гуш дац и хьал. Вала вижина стаг вайна го, бакъдолуш, цунна а оцу Дала хьулдина долуш долу эхартан дахар, хьалхара де ма дуй цунна догӀуш дерг. И са оьцу малик, шена тӀехӀуттуш долу малик, цуьнгахь долуш долу хьал вайна гуш дац иза. Оцу малико олу бах: «ХӀай Делалай, дуьненан йиъ маьӀӀехь го ма баьккхира ша, ахь кхалдеш, цӀа кхалдеш рицкъ ма ца карийра шена». «ХӀай Делалай, — шолгӀа малико, — дуьненан йиъ маьӀӀехь го ма баьккхира ша, ахь бан безаш хин къурд ма ца карийра шена». КхозлагӀа малико: «ХӀай Делалай, дуьненан йиъ маьӀӀехь го ма баьккхира ша, ахь тӀе ког билла безаш латта ма ца карийра шена». ДоьалгӀа малико олу бах: «ХӀай Делалай, дуьненан йиъ маьӀӀехь го ма баьккхира ша, ахь чуоза дезаш хӀаваъ ма ца карийра шена». Делан кхел ю иза. Дала тоьхна хан ю иза. Вай хӀокху дуьнено Ӏехийна, хӀокху дуьнено Ӏехийна. Вайна моьтту хьенех ву, догахь Ахьмад ву, Салман ву, кхин ву, кхин ву. Делахь, ма иштта ву иза, ма иштта ву иза. Дуьтур дац дера. АллахӀа Дала уггар хьалха, вайн юкъера уггар гӀийлачун АллахӀа Дала цуьнан бина болуш болу лерам, цуьнан лардеш долу декхар АллахӀа Дала иза вуьйр ма вац кханалерчу къематдийнахь.